เจเว้งขวับหายปายเมิง อันมีมาสองแห่งปีเมิงนั้น เตผ่านออกอ้วงตีดีเข้มเสอใด คิงกัดอึนล่าง คิงไม่อึนเฮา ตึงปีตึงโจ มีหมวกจ้างกี้หมวก บากห้อยต้นมันกูจาม ได้เป๋นอ้วงตีเถาได้ คิงไม่ม้าง ถึงจ้องเจ๊ดีๆ จังบ่ตายเดียด ท้องเจิน ดีหือเฮ่ฟังตายเดียดไหล ปือสาวอ้ายมิน ห่วงจื้อเอโดน อันเจ้าเด๋อวังกุมกั๋นในปีเดิงนั้น เจ้าตีหันกั๋นเนาะ กอบสังย้ำตีหันกั๋น ซ้ำปายหาได้ไหน เต้าโขงเป๋นเมิงฮังดีเสสา คนเมิงกู่เคิง ในเปียวสามบนเซิง ปี้น้องตังหลายอยู่ดีอยู่สาง กอบในเฮาปี้น้องเฮาฮู้ไล่ปุ่มเคิงเมิงเต้าโขง กูเจื้อกุมเบียว ลุกเมื่อไรเต๋ ระวังปิ้นเปลี่ยนธาตุผงค้ามาเบียวเอเต้าโขงเฮา ตีกับกับตามตามเหลมบอก ปุ่มคือซื้อหมุนเต้าโขง จมฮับปี้น้องเฮา เซายิ้มเซาถ่อม ข้าวเป๋นโน้นเย็น เป๋นก้นทิ้งปองตั้งไข่ ปุ่มเคิงเมิงเต้าโขง สี่สามหมุนซื้อเฮา เบอร์ไล่เป๋นปอกโหเต้ เหลมบอก ปุ่มคือซื้อหมุนเต้าโขง จำได้ เฮาอ่อนกั๋น กะยิ้มตวย ย้ำเมื่อกลางไหนฟ้าจั่งแดงบาง สายวันผดออกตีลอยมา เปิ้งต่องโจ้เมิงเสียงเว้งก้าฮังดีเสสานั้น เกี่ยนดียิ้มดีตวยเต๊ะๆ อยู่เหนือแดนดินของคนอันใก้จำ อึ่งตีเมิงไม้เดอดินบักบอน ตึงมีเคเสาดำดงไดดงตกได้ มียังต้นโตดำดิบ ใบหลงส่งฮีเป๋นป่า ยังมีโตขวางสัตว์ป่าเสียนเบี้ยวสู่เซา มียังคนเมิงกูเจิงเฮออึ่งเมิงเซาผ่านสร้าง ตึงไหนเซาสร้างตีตรงเมิงกั้งโกเมือวัน เจเว้งวันอันมีมาสองแห่งปายปี๋ไล่ เตผ่านตังฮังดีหื้อคนเมิง หื้อคนเมิงกูเฮอ ในโกเมือวันซื้อเปียว ตี้ไทยเป๋นขวับหายปายเมิงป้าวันตกปายซั้น ตึงอุ้มเบเฮา เป๋นเมิงฮังดีเสสา ตี้เฮาเซากั้งกง เดอตรง ไหหลาซ่อมเข้าเป๋นป่า เดอลอย มียังดงใบเขียวจ้ำกากุตี เกี่ยนเต๊ะเป๋นเมิงฮังดีเสสาตี้เดิง เมิงฮังดีเสสาตี้ไทย เจ้าเป๋นเมิงเต้าโขง อันตังไหนย่องเป๋นเมิงฮังดีอึ่งสงคำนั้นเนาะ เมิงเต้าโขงเกี่ยนเป๋นเมิงเสสาฮังดี ปี้น้องกากามามาปูได้จ้อง กูตีลำฟ้าสายฝนดีมักบอน คนเมิงกูเฮอเซาอยู่เดิงเมิงนั้น เขาเสาใบจ้อนก้อนหางเขียน เต้าโขงก็เปิดอยู่จำขวับหายปายเมิง ตึงเมิงเปิ้นใก้จำกั๋น เป๋นอ้วงตีฝ่ายดิกนายตึงจงโก้ ตึงตึงกาป้าวันตก ตึงกาป้าปายจันกุญญาเจ้าโดคนกั๋นคักบีบาดัน เต้าโขงอยู่โจ้อ้วงตีมีตีเปียกหางดีหางบันนั้น ตรงเมิงมีลำเคเสาไหลผ่า หิมม่านมีโกผิวสังคำล้อมฮอบกากุตี คนเมิงกูเฮอโปเซาสั่งบ้าหึงเย้า ฝ่ายดิกเฮิกนายกากูเฮอโปคักเบอยู่โจ้เขาหึงเย้ากำผ่า ปี้น้องกูเฮอได้อยู่ดีซ้ำสากูคน เมิงเต้าโขงมีเฮอไต เฮอขาง เฮอสาง เตื้ออ่าง ตึงดีโสจะได้สั่งอยู่เซาหลับไป เจิงเฮอกูเมียว โตมีปุ่มเฮอฝ่ายดิกนายปู่เจ้า เปียงนังฝ่ายดิกนายเฮอไตอันโปมีมาหึงเย้า ฝ่ายดิกนายเอ็นโบนเฮอขางมีมากำผ่า ฝ่ายดิกนายเตื้ออ่าง นี่โส อันโปมีมือเจียมเจ้าจะได้ มีตีเปียกหังเผาหังบัน ในจ้อมกับจ้อมปานคักเป๋หึงท้ามากู้สั่งกูเมียว อยู่แล้วเมิงตีไทย คนโมไปตังเจ้าจังเอ็นเปียก้าจวบ โมต้านคามเจ้าจังห่วงคาม เป๋นม่านเมิงอันมีคนกัดเอ็นเจิงห่วงคาม ปวกเจิมมีเสียงนั้น เดาม่านเมิงตีไทย ตึงปีตึงโจมีปอยเซอเจิงเฮอกูเมียวหมุนถาด เปียงนังปอยซ้อนน้ำเฮอไต ปอยหมู่เฮาจงโกเฮอขาง ปอยคนเมิงตึงจงโกตึงเมิงม่านโฮมบนโฮมเซอ มีปอยเซออ้วงเดเอ็นเมิงปลาหน้าสี่ ปอยขายหินเสียงโคคำ ตึงปอยเป่าปี่ลำเต้าจะได้ เตียนบนเซอเต๊ะๆ เปียววันปอยมา ပီႈလွင်တၢင်းလၢႆ လူင်းသိုဝ်ႉၶူဝ်းမႂ်ႇႁႃ ၸူမ်းၸူမ်းသိူဝ်းသိူဝ်း မႃးၶဝ်ႈပွႆး လႆႈမၢၼ်ႈမိူင်းတီႈထႆး ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈပဵၼ်ဢိူင်ႇမိူင်းမႆႈ တင်းပီႈတင်းၸူဝ်ႈ မီးမၢၵ်ႇတႅင်းၶၢႆလႆႈၵႃႈဢမ်ႇထၢတ်ႇ။ ၵူၼ်းမိူင်းတင်းလၢႆ လႆႈၸိၼ်မၢၵ်ႇၸိၼ်တႅင်းၵူႈၶၢဝ်း ယင်းလႆႈၸိၼ်တင်းမီႇၽၢၵ်ႇဝၢၼ် ၶဝ်ႈၽၢၵ်ႇဝၢၼ် လၢႆမဵဝ်းလၢႆသၢင်ႈ။ လႄႈမိူင်းၼႆႉ ယင်းမီးထၢင်ပုင်ႇသၢၼ်သွတ်ႇၵူႈတီႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၵႃႈလိူဝ်ႉမွႆႈၸေးပုင်ႇ တူဝ်ၶိင်းၸၢင်ႈၸူးလီၸိၼ်ဝၢၼ် ဢွင်ႈလႄႈဢဵၼ်ၸေးပုင်ႇၸႂ်လၢၼ်ႉ ပေႃးပဵၼ်ၼႆ ဢွင်ႈတီႈၵူၼ်းလမ်လၢႆ ၵႃႈဢဵၼ်မူၼ်ႈဢဵၼ်သိူဝ်း ၸေးပုင်ႇၸႃႇတၢင်းပဵၼ်ၸိူဝ်းၸပ်းတူဝ်လၢၼ်ႉဢေႃႈ။ မိူင်းတႂ်ႈၶူင်း ပဵၼ်ဢွင်ႈဢၼ်တိူင်းႁဝ်း ၵႃႈၽွၵ်ႈဢိုင်ႇတီႈ ပႃႉဝၼ်းဢွၵ်ႇပၢႆၸၢၼ်းၵုၼ်ႇယႃႇၸူဝ်ႈ တင်းပႃႉပၢႆၸၢၼ်းၵုၼ်ႇယႃႇၸူဝ်ႈလၢၼ်ႉ ပဵၼ်ဢွင်ႈဢၼ်တိူင်းႁဝ်း ႁူၺ်ႇပွႆႇတူဝ်ႈတိူင်း ၵႃႈပႃႉပၢႆၸၢၼ်းၵုၼ်ႇယႃႇၸူဝ်ႈလၢၼ်ႉ ပိူဝ်ႈၸဵမ်ၸဝ်ႈ ၵူၼ်းၵႃႉတိူင်းႁဝ်း လုၵ်ႉမိူင်းၼိူဝ်ဢွၵ်ႇတိူင်း ႁဵတ်းတၢင်းၵႃႉတၢင်းၶၢႆ တူဝ်ႈပႆၵၢႆႇမိူင်းတႂ်ႈၶူင်း တိူင်းၸုင်ႇၵူဝ်ႇ တင်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ပေႃးၵႃႉၶၢႆႁိၼ်သႅင်တူဝ်ႈၵၼ်မႃး ၸဵမ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ယူႇၵပ်းမိူင်းမိၼ်းၶျေႃႇ ၶျိင်းၶျေႃႇလၢၼ်ႉ တႂ်ႈၶူင်းၸဝ်ႈ ပေႃးမီးဢွင်ႈၶၢႆႁိၼ်သႅင် လႄႈမိူင်းမၢဝ်း ဢၼ်ဢွၵ်ႇၸိုဝ်ႈမီးသဵင်ၼၼ်ႉ လၢႆဢွင်ႈ ၽႅဝ်ၸမ်လႆႈမႃး မိူင်းမၢဝ်း မိူင်းၼႃႉၸိူဝ်းလႆႈ တႄႇတင်ႈလႆႈ ဢွင်ႈၶၢႆႁိၼ်သႅင်လမ်လၢႆ။ ႁိၼ်သႅင်မိူင်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်မႃးၶၢႆလၢၼ်ႉ လမ်တႄႉတႄႉ သႅင်ၶဵဝ် သႅင်လႅင်ၸိူဝ်းလႆႈ မီးၸွတ်ႇၵူႈတီႈ။ ပီႈလွင်ႈၵူႈတီႈ ၸိူဝ်းမႃးသိုဝ်ႉၶၢႆႁိၼ်သႅင်ၼၼ်ႉ မီးၵူႈဝၼ်းဢမ်ႇထၢတ်ႇ။ ၵူၼ်းမႃးၶဝ်ႈၵၢတ်ႇသိုဝ်ႉၶူဝ်း မီးၵႃႈလႃးလမ် ၵႃႈလႃးၶၢဝ် မီးပိူၼ်ႈသၢဝ်ၸၢႆးမၢဝ် ယင်းမီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇဢေးထဝ်ႈ မႃးမူၼ်ႈပၢင်ႈ တင်းလၢႆ ပႅၵ်ႉဝႃႈသႃႇလိူဝ်ႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ် ၶမ်းဢမ်ႇၽွၵ်ႈၵၼ် လွင်ႈယမ်ႉထုင်းၸၢမ်ႇ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ် ၵွႆးဝႃႈ ႁူမ်ႈၵၼ်ယူႇသဝ်းၵူႈမိူဝ်ႈဝၼ်း ႁူမ်ႈၵၼ်ၽၢၼ်ႇသၢမ်ႇႁႂ်ႈ ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ တီႈၶွပ်ႇလႅၼ် ၶၵ်ႉမီးပႃး။ မိူင်းတႂ်ႈၶူင်း ႁၢင်ႈလီသေသႃႇလႆႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵွႆးတၢၼ်ႇပဵၼ်ပႃး ႁဝ်းမႃးယိမ်ႉႁၼ်ႁႃႉ ၸဝ်ႈၸၢင်ႈႁူႉဢေႃႈ။ ဢိူင်ႇလွႆ မီးယင်းတူၼ်ႈမႆႉသုင်ယႂ်ႇ ၽိူဝ်ႇၶဵဝ်ပဵၼ်ပႃႇ တူင်ႇမိူင်း မီးယင်းၵေႃႉၽိဝ်သၢင်းၶမ်း တဵမ်မိူင်းၵႃႈၵူႈဢွင်ႈ။ ၼႂ်းတူင်ႇ မီးယင်းလွင်ႈလူင် သူၺ်ႇၶူဝ် လမ်းၶၢဝ်သႂ်ၵၢင်ႉယႂ်ႇ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ငၢႆႈၸႂ်လၢတ်ႈၼမ်းသႂ်ႇႁႆႈလႃး ယင်းပဵၼ်ဢွင်ႈဢၼ် ပီႈၼွင်ႉၵႆႉၵႆ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးလႄႇဢိတ်းၼၼ်။ ၸႄႈဝဵင်းတႂ်ႈၶူင်းၵူႈတီႈ ၵႂႃႇႁၢင်ႈလီ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်း။ လႄႈဝဵင်းပဵၼ်တင်းတၢင်းပဵင်း သိူဝ်ႇလမ်းဝၼ်းၵၢင်ႉၵုင်ႈ ပူင်ၸႂ်ၵူၼ်းၵႃႈၵူၼ်းမႃး ထွင်ႈလႄႇဢိၼ်ႇ။ တီႈႁိမ်းၶူၼ်တၢင်း လႄႈဝဵင်းၵူႈသဵၼ်ႈ သွမ်ႈလႆႈတူၼ်ႈမၢၵ်ႇၵူႈမဵဝ်းလမ်လႃႇ ယၢမ်းတူၼ်ႈမၢၵ်ႇမွၵ်ႇမႃး ဢၢႆႁွမ်မီးၸွတ်ႇၵႃႈတင်းဝဵင်း။ တီႈႁိမ်းတၢင်းၸႄႈဝဵင်း သဵင်ႈသီသွမ်ႈလႆႈတူၼ်ႈမၢၵ်ႇႁႃႉ ယင်းသွမ်ႈလႆႈတူၼ်ႈမွၵ်ႇယႃႈ ႁၢင်ႈလီၵူႈမဵဝ်း။ ၽႅဝ်ယၢမ်းမွၵ်ႇယႃႈ ၵီႈမွၵ်ႇမႃး လႄႈဝဵင်းပဵၼ်မွၵ်ႇယႃႈ လႅင်းႁွင်ႇၵႃႈၵူႈတီႈ။ ပီႈၼွင်ႉယိမ်ႉႁၼ်လူမ်းၸေႃႇ ဢၢႆမွၵ်ႇႁွမ်ႁူၺ်ႇႁႃႉ လႆႈပျူဝ်ႇၵီႈသုင်သိူဝ်း။ မိူင်းတႂ်ႈၶူင်းၵူႈတီႈ ယင်းမီးဢွင်ႈလႄႇဢိၼ်ႇ ႁၢင်ႈလီလမ်လႆ။ လႄႈမိူင်းတီႈ တီႈလႆႈႁူဝ်ၸဝ်ႈၾႃႉ ဢၼ်ၵျႃႉလႃႉလၢၼ်ႉ မီးသဵင်ပီႇလမ်ႉတဝ်ႉ ၶဝ်ႈၸႂ်သဵင်ႁွမ်။ မိူင်းမၢဝ်း မီးဢွင်ႈလႄႇဢိၼ်ႇ မူဝ်ႇလဵၵ်ႉ ၼမ်ႉတူၵ်းတၢတ်ႇ။ မိူင်းၶွၼ် မီးဢွင်ႈလႄႇဢိၼ်ႇ မိူင်းပႃႇလႃႇရႃႇသီႇ ဢၼ်မီးယုင်းၶမ်းၽၢႆႇတိၼ် တမ်းၵႃႈယွပ်ႈ။ ဢွင်ႈလႄႇဢိၼ်ႇၵူႈတီႈ ပီႈၼွင်ႉၵႅၼ်ႇၸူမ်းယိမ်ႉတႄႉတႄႉ။ မိူင်းတႂ်ႈၶူင်း ႁၢင်ႈလီသေသႃႇလႆႈ ပီႈၼွင်ႉၼႂ်းတိူင်းၼွၵ်ႈတိူင်း ၵႃႈမႃးဢမ်ႇထၢတ်ႇ။ ယူႇတီႈထႆး ၵူၼ်းမိူင်းၵူႈၶိူဝ်း ၶွတ်ႇၾၼ်ႉႁၵ်ႉႁွမ် ႁူမ်ႈယူႇႁူမ်ႈသဝ်း။ တင်းဝၢၼ်ႈမိူင်း ဢၼ်ၵႆႉၸမ်မိူင်းႁဝ်းၸိူဝ်းလႆႈ ၶူဝ်းမူဝ်ၵႃႈမႃးၵၼ်။ ၵူၼ်းမိူင်းၵူႈၶိူဝ်း ႁူမ်ႈၵၼ်တေၽၢၼ်ႇၼႆႉ ဝၢၼ်ႈမိူင်းလိမ်သေ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၼႆႉ ပၢၵ်ႇပေႇသၢၼ်ၽေး။ ၵၢၼ်တႄႇသၢင်ႈ ဢွင်ႈပွင်ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ ႁူၺ်ႇပွႆႇတူဝ်ႈပႃႉလူၵ်ႈ တိုၵ်ႉပွင်ႁဵတ်းၸႂ်ၸႂ်။ ဝၢႆးမႃး တႂ်ႈၶူင်းၸၢင်ႈပဵၼ်ၼႆႉ ဢွင်ႈဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းတိူင်းၼွၵ်ႈတိူင်း မႃးထွင်ႈလႄႇ မႃးႁဵတ်းတၢင်းၵႃႉတၢင်းၶၢႆလၢၼ်ႉ။ ၸိုဝ်ႈသဵင်တႂ်ႈၶူင်း ၸၢင်ႈႁူင်ၸွတ်ႇတင်းတိူင်း ဢိၵ်ႇတင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈပႃႇၵူႈတီႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယိမ်ႉႁၼ်မိူင်းႁၢင်ႈလီသေသႃႇ တႂ်ႈၶူင်းၼၼ်ႉႁႃႉ၊ ၵၢင်ၸႂ်ၼႂ်းၶေႃး ပဵၼ်ႁိုဝ်၊ တူဝ်ႈယင်းၶႂ်ႈယိမ်ႉထႅင်ႈယူႇပေႃး။ ယင်းပဵၼ်သင် ဝၢႆးလင်မႃး ႁဝ်းတေမႃးလႄႇမွၵ်ႇ ပုမ်ႇၶိူဝ်းမိူင်းတႂ်ႈၶူင်းယၢဝ်းယၢဝ်း။ ၶဝ်ႈၽႅဝ်ၶိင်ႇမႆႈမႃး ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၸူမ်းသိူဝ်း ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈမိူဝ်ႇၸၢၼ်ႉ။ ၸိူဝ်းၸူမ်းသိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၼၢင်းသၢဝ်ႁၢင်ႈလီၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈၼုင်ႈသိူဝ်ႈၶူဝ်းႁၢင်ႈလီ ပျႃးႁႂ်ႈတင်းလၢႆယိမ်ႉ။ ၸိူဝ်းမိူဝ်ႇၸၢၼ်ႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႆႈႁႅင်းၽႅဝ် ပေႃးၸႂ်ၸႃႉ ႁိူဝ်ႇလႆၶႆးယွႆႉၵူႈယၢမ်း။ ထိုင်ၸွင်ႇၸေးလီလီ ယင်းၸၢင်ႈပေႃးတၢႆလႅတ်ႇၵႂႃႇ။ ၸမ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေမႃးတၢၼ်ႈၶႆႈ ပဵင်းၸႃႇႁႄႉၾၢင်ႉ မဵဝ်းမႆႈႁႅင်းၽႅဝ် ပေႃးတၢႆလႅတ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း။ ၶဝ်ႈလီမႃး ၸိၼ်ႇၼမ်ႉၶႃႈၼမ်ႉႁႅင်း ၸိူဝ်းၼႂ်းတၢင်းၸိၼ်ႇ ၶႃႈၸွႆႈၶႃႈၼၼ်ႉ လူဝ်ႇၼမ်။ ၵႅၼ်ႇလၢၵ်ႈ သူၸွမ်းၸိၼ်ႇတၢင်းၸိၼ်ႇ မဵဝ်းလမ်းပူး ၵဝ်ႈတၢၼ်ႇပိူဝ်ႉၼမ်ၼၼ်ႉ။ ပေႃးၸႃႉမၢတ်ႈဝၢင်း ၸမ်မိူဝ်ႈၶိင်ႇမႆႈ ၸိၼ်ႇတၢင်းၸိၼ်ႇ မဵဝ်းၽဵတ်းၼၼ်ႉၵွင်ႈၼိုင်ႈ မီးလွင်ႈလီတေႃႇလိူတ်ႈပႆလႆႈၽႂ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈဢွၵ်ႇႁိူဝ်ႇမႃး မီးလွင်ႈလီတေႃႇႁႂ်ႈတူဝ်ၶိင်းႁဝ်း ယဵၼ်ၵွင်ႈၼိုင်ႈ။ ဢဝ်ၼမ်ႉဢုၼ်ႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ၸၢင်ႈႁႂ်ႈဢၢႆဢုၼ်ႇမႆႈၼႂ်းတူဝ်ႁဝ်း ဢမ်ႇမႆႈႁႅင်းၶႃႈ။ ၵႅၼ်ႇလၢၵ်ႈ ၵၢင်ၶမ်ႈဢၢပ်ႇ လီသေပိူၼ်ႈ။ ပေႃးၸႃႉထီႇဢွၵ်ႇမႃး ႁႂ်ႈၸွမ်းလူတ်ႇၼဝ်ႈ တိူဝ်းၸိၼ်ႇၼမ်ႉ ပဵၼ်ႇတူဝ်ၶိင်းႁႅင်းၵႃႈ ၸၢင်ႈႁႂ်ႈၼႂ်းတူဝ်ဢုၼ်ႇမႆႈမႃး။ ဢဝ်ၶူၼ်ၵႆႇၶူၼ်ပဵတ်း သႂ်ႇမွၼ်ႁူဝ် လီသေပိူၼ်ႈ။ ၸိၼ်ႇၼဵင်ႈမွၵ်ႇၽဵင်း ၸၢင်ႈယွၼ်ႇတၢင်းဢုၼ်ႇမႆႈ ၸၢင်ႈႁူဝ်ပၢင်ႇၸိုၼ်ႈသႂ်။ ၶၼ်လၢႆလႃႇလီႇ ဢဝ်ၼမ်ႉမႃးသုၵ်ႈမိုဝ်းႁႃႈမဵဝ်း ၸၢင်ႈမီးလွင်ႈလီတေႃႇလိူတ်ႈပႆလႆႈလီ။ ႁႄႉၾၢင်ႉတၢႆလႅတ်ႇၼႆႉ သိင်ႇသီၸွင်ႇၸေးတူဝ်ၶိင်းလီလီ။ ၸိၼ်ႇတၢင်းၸိၼ်ႇ ႁႂ်ႈထုၵ်ႇၶူဝ်းႁႃႉ ယင်းလူဝ်ႇသိုဝ်ႉယႃႈယႃ ၶူဝ်းသႅင်ၸၼ်ႉသီႇသွႆး သိုဝ်ႉတီႈသွႆး ယိုၼ်ႈတၢၼ်ႇ ၸႂ်လႆႈမႃးႁဵၼ်းၼႆႉ ၸိၼ်ႇၼမ်ႉဝၢၼ်ၼမ်ၶႂၢင် ၵႂႃႇၸၢင်ႈၾၢင်ႉလႆႈတၢႆလႅတ်ႇ။ ၸမ်ၼႆႉ တေမွၵ်ႇတၢင်းၸိၼ်ႇ မဵဝ်းႁႄႉၾၢင်ႉတၢႆလႅတ်ႇၼၼ်ႉလၢႆမဵဝ်း။ ၼိုင်ႈ၊ ၼမ်ႉထၢင်ႇသၢၼ်ၸႃႇ။ မၢၵ်ႇသၢၼ်ၸႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၵႃးၵွႆးပဵၼ်မၢၵ်ႇၸိၼ်ႇ ယင်းပဵၼ်ယႃႈယႃၶၼ်။ ၸိၼ်ႇႁႃႉ ၸၢင်ႈယႃလႆႈတၢင်းပဵၼ်လိူတ်ႈသုင် ႁႂ်ႈတၢင်းၸိၼ်ႇၶၢင်ႇငၢႆႈ ၽၢႆႇယဵဝ်ႈၸႂ်လႆႈ။ သွင်၊ ၼမ်ႉတႅင်ၽၢင် သီၵႂႃႇလူႇ။ တႅင်ၽၢင်ၸိၼ်ႇငၢႆႈ ၼမ်ႉမႃႇၼမ်ႉႁႅင်းၼမ်။ ၸိၼ်ႇႁႃႉ ၵႄႈလႆႈတွင်ႉ ၽၢႆႇယဵဝ်ႈၼမ်။ ယၢမ်းၶိင်ႇမႆႈ ၸိၼ်ႇတႅင်ၽၢင် ၸၢင်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းယွမ်းမႆႈၶႂၢင်။ သၢမ်၊ ထၢင်ႇထူဝ်ႇၶဵဝ် ၶူၼ်မၢၵ်ႇလုၵ်ႈ။ ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းၸိၼ်ႇ ၾၢင်ႉမႆႈတၢႆလႅတ်ႇၼၼ်ႉမဵဝ်းၼိုင်ႈ။ လီဝၼ်းၸိၼ်ႇလီၸုင်ႇ မီးလွင်ႈလီတေႃႇႁႂ်ႈတၢင်းၸိၼ်ႇၶၢင်ႇငၢႆႈ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်မွႆႈမႃး ၸိၼ်ႇႁႃႉ ၸၢင်ႈၸႂ်သၢၵ်ႈမႃး။ သီႇ၊ ထၢင်ႇၸိၼ်ႇယိၼ်ႉၶႂႃႇ မဝ်ႇၼၼ် ထၢင်ႇမွၵ်ႇၽဵင်း။ ထၢင်ႇမဵဝ်းၼႆႉ ဢၢႆမၼ်းႁွမ် ၵႄႈလႆႈလမ်းၵႂၢင်ႈ တပ်းလႆႈပဵၼ်တွင်ႈ ယႃလႆႈၶေႃးၸဵပ်းၶေႃးၵႅၼ်း တင်းႁႄႉၾၢင်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇပဵၼ်ႁူဝ်ႁိူဝ်ႇၸႂ်လႆႈ။ ၵၢပ်ႈၸမ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼုမ်ႇတင်းလၢႆ တူၵ်းၵိၵ်းဢဵၼ်ႈတႅၼ်ႇလၢဝ်း သၢင်ႇဝၢင်း ယူႇၼႂ်းဝၢင်းၼၼ်ႉ တင်းပိူၼ်ႈၵုမ်တၢၼ်ႈၵၼ် ႁဵတ်းဢူၺ်းၵေႃႉၵၼ်။ ၵွႆးဝႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၸိူဝ်းၼႂ်းဝၢင်းၼၼ်ႉ ယုမ်ႇၼႆႉလႆႈ ထိုင်ဝႃႈ ၸႃႉၸေႃႉဢူၺ်းၵေႃႉ မဵဝ်းဢမ်ႇလီဢမ်ႇငၢမ်းၼၼ်ႉ တေႁဵတ်း တွင်းထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢိူင်ႇၸိုင်ႈထုင်ႉမၢဝ်း သဝ်းမႃးမိူဝ်ႈဢွၼ် ဢမ်ႇလိုမ်းမီးၼႂ်းတႃ ငိၼ်းၵႂၢမ်းသဵင်တႆးမၢဝ်းၵေႃႈဢုၼ်ႇ သၢဝ်ဢၢႆႈၵူၼ်းၵဵၵ်ႉလပ်းတီႈပၢႆႈဢႃႈ မႂ်း ၶၢင်ႈလီတႄႉလႄႈ တမ်ႈငဝ်းဝႆႉပေႇမႃး တိုဝ်းၵူႈမဵတ်ႉပႃး ဢေႃႈ တင်းပေႇယွၵ်ႇလၢႆဢႃႈ ၼိူဝ်လွႆတူႈတႄႉၼၼ်ႉ ပေႃးၵႂႃႇႁွတ်ႈမိူဝ်းထိုင် တူၺ်းၵႂႃႇတီႈလႂ်ပေႃး ဝႃႈတေလႆႈႁၼ်သဝ်ႁၢင်ႈလီဢႃႈ လႆႈႁၼ်သၢႆၼမ်ႉၵေးမၢဝ်း လႆႈလူင်းယၢဝ်းဝႆႈသႃႇ ႁၼ်ဝႆႉၼႂ်းတႃ မိူဝ်ႈလႂ်တေလႆႈႁၼ်သဝ်ႁၢင်ႈလီဢႃႈ။ မႂ်းပဵၼ်ဢီႇလူၼ်း။ ၵွပ်ႈသင်မီးၽူႈၸၢႆး။ မႂ်းၵေႃႈတင်ႈၽူႈသၢဝ်တႄႉလႄႈသႃႈ။ တၢႆၸႃႉတႄႉ။ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ ပုမ်ႇၶိူဝ်းမိူင်းႁၢင်ႈလီသေသႃႇ တႂ်ႈၶူင်းႁဝ်းၶမ်ႈၼႆႉ တေမွၵ်ႇၽႅဝ်ထႆးဢေႃႈ။ ထိုင်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယိမ်ႉႁႃႉ လီမဵဝ်းဢမ်ႇၸူမ်းဢမ်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉ ဢေႇဝၢင်ႇ ၸီႉဢွၵ်ႇ မွၵ်ႇႁႂ်ႈႁဝ်း ႁဝ်းၸင်ႇမိတ်ႈလီမေးသိုဝ်ႈ ႁႂ်ႈမၼ်းႁဵတ်းလႆႈလီတိူဝ်းမႃး။ လုၵ်ႈၼႆႉၵႂႃႇ လႆႈလီသိၼ်ႇသီႇ မိူဝ်ႈၵၢင်ၶမ်ႈ တေပွႆႇပုမ်ႇၶိူဝ်းမိူင်းတႂ်ႈၶူင်းသေသႃႇ မူၼ်ႈသိူဝ်း ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းလီပွၵ်ႈ။ တင်းလၢႆ ပႆႇလိုမ်းယိမ်ႉၼႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယူႇၶၼ်။ မိူဝ်ႈလႂ်တေႁၼ်သွၵ်ႈ ႁၢင်ႈၶိုၼ်းၼေႃႈ။ ဝၢႆး ၵူဝ်ၵူဝ်။ သွၵ်ႈၼႆႉ တၢင်းၵႃႈၼႆႉၼႆႉ။ မႂ်းၵေႃႈ တင်ႈသူ ၸဝ်ႈလႄႈသႃႈ။ တၢႆၸႃႉတႄႉ။